ສ້າງສຳເລັດແລ້ວ. ຂົວຂ້າມນ້ຳຂອງແຫ່ງທີ 5 ເສີມຄວາມສາມັກຄີພີ່ນ້ອງລາວໄທ. ສະໜັບສະໜູນໂດຍ ນ້ຳດື່ມຫົວເສືອ. ມາຮອດປັດຈຸບັນປີ 2025 ລາວ ແລະ ໄທ ມີຂົວມິດຕະພາບຮ່ວມກັນທັງໝົດຫ້າແຫ່ງ. ໃນນັ້ນ, ຂົວມິດຕະພາບລາວໄທແຫ່ງທີ 1 ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ໜອງຄາຍ ມີລວງຍາວ 1174 ແມັດ, ໄດ້ເປີດນຳໃຊ້ໃນວັນທີ 8 ເມສາ 1994. ຂົວມິດຕະພາບລາວໄທແຫ່ງທີ 2 ສະຫວັນນະເຂດ ມຸກດາຫານ ມີລວງຍາວ 2025 ແມັດ, ໄດ້ເປີດນຳໃຊ້ໃນວັນທີ 20 ທັນວາ 2006. ຂົວມິດຕະພາບລາວໄທແຫ່ງທີ 3 ຄຳມ່ວນ ນະຄອນພະນົມ ມີລວງຍາວ 1423 ແມັດ, ໄດ້ເປີດນຳໃຊ້ໃນວັນທີ 11 ພະຈິກ 2011. ຂົວມິດຕະພາບລາວໄທແຫ່ງທີ 4 ຫ້ວຍຊາຍຊຽງຂອງ ມີລວງຍາວ 630 ແມັດ, ໄດ້ເປີດນຳໃຊ້ໃນວັນທີ 11 ທັນວາ 2013 ແລະ ຂົວມິດຕະພາບລາວໄທແຫ່ງທີ 5 ບໍລິຄຳໄຊ ບຶງການ ຈະເປີດນຳໃຊ້ໃນວັນທີ 25 ທັນວາ 2025. ຂົວຂ້າມນ້ຳຂອງມິດຕະພາບລາວໄທແຫ່ງທີ 5 ນີ້ ມີທີ່ຕັ້ງຢູ່ເມືອງປາກຊັນ ແຂວງບໍລິຄຳໄຊ ສປປ ລາວ ແລະ ເມືອງບຶງການ ແຂວງບຶງການ ລາຊະອານາຈັກໄທ, ເຊິ່ງແມ່ນໜຶ່ງໃນຄວາມພະຍາຍາມຂອງສອງລັດຖະບານລາວ ແລະ ໄທ ທີ່ໄດ້ຮ່ວມມືກັນສ້າງຂຶ້ນ ເພື່ອເຊື່ອມໂຍງສາຍພົວພັນລະຫວ່າງປະເທດ. ໂດຍຂົວດັ່ງກ່າວມີຄວາມຍາວທັງໝົດ 1350 ແມັດ, ສະເພາະຂົວຂ້າມແມ່ນ້ຳມີຄວາມຍາວ 810 ແມັດ, ເປັນການກໍ່ສ້າງຂະໜາດໃຫຍ່ ແລະ ສຳຄັນ ຊ່ວຍເຊື່ອມຕໍ່ດ້ານເສດຖະກິດ, ການຄ້າ ແລະ ການຂົນສົ່ງລະຫວ່າງປະເທດ, ເປັນປະເພດຂົວເບຕົງອັດແຮງແບບຮູບກັບ, ເຊິ່ງເປັນຂົວລະຫວ່າງປະເທດແຫ່ງທຳອິດທີ່ເລືອກໃຊ້ຮູບແບບຄານຂົວເບຕົງອັດແຮງແບບຮູບກັບ. ຂົວຂ້າມນ້ຳຂອງມິດຕະພາບລາວໄທແຫ່ງທີ 5 ຈະສ້າງເງື່ອນໄຂອຳນວຍຄວາມສະດວກໃຫ້ແກ່ການສັນຈອນໄປມາຫາສູ່ຂອງປະຊາຊົນສອງຊາດລາວ-ໄທ ທີ່ຕິດພັນກັບການສົ່ງເສີມດ້ານການຄ້າ, ການລົງທຶນ ແລະ ການທ່ອງທ່ຽວ, ກໍຄືການນຳໃຊ້ທີ່ຕັ້ງຍຸດທະສາດອັນສຳຄັນຂອງສອງປະເທດ ຢູ່ອະນຸພາກພື້ນລຸ່ມແມ່ນ້ຳຂອງ ແລະ ອາຊີຕາເວັນອອກສຽງໃຕ້ ໃນການເຊື່ອມໂຍງເຊື່ອມຈອດພື້ນຖານໂຄງລ່າງ ຕາມແລວເສດຖະກິດຕາເວັນອອກຕາເວັນຕົກ, ເຊິ່ງຈະເປັນການອຳນວຍຄວາມສະດວກ ແລະ ສະໜັບສະໜູນການພັດທະນາການເຊື່ອມໂຍງການຂົນສົ່ງໃຫ້ໂລ່ງລ່ຽນລະຫວ່າງສອງປະເທດລາວ-ໄທ ກັບບັນດາປະເທດອະນຸພາກພື້ນ ໃຫ້ເກີດຜົນປະໂຫຍດສູງສຸດຮ່ວມກັນ. ໂຄງການກໍ່ສ້າງຂົວຂ້າມນ້ຳຂອງມິດຕະພາບລາວ-ໄທແຫ່ງທີ 5 ບໍລິຄຳໄຊ ບຶງການ ມີຄວາມຍາວທັງໝົດ 1350 ແມັດ, ເບື້ອງລາວມີລວງຍາວ 535 ແມັດ ແລະ ເບື້ອງໄທ 815 ແມັດ, ຄວາມກວ້າງ 17.40 ແມັດ, ມີສອງຊ່ອງຈະລາຈອນ, ມີດອນກາງທາງ ແລະ ມີທາງຄົນຍ່າງສອງເບື້ອງ. ໂຄງສ້າງຂອງຂົວຊ່ວງເທິງບົກ ເປັນປະເພດຂົວເບຕົງອັດແຮງ ແລະ ໂຄງສ້າງຂົວຊ່ວງກາງນ້ຳ ເປັນປະເພດຂົວແຂວນ ຄຶງດ້ວຍສາຍກາບ. ໂຄງການດັ່ງກ່າວແມ່ນໄດ້ຮັບການສະໜັບສະໜູນທຶນກູ້ຢືມດອກເບ້ຍຜ່ອນຜັນ ຫຼື ດອກເບ້ຍຕ່ຳ ຈາກສຳນັກງານຄວາມຮ່ວມມືເພື່ອການພັດທະນາເສດຖະກິດກັບປະເທດເພື່ອນບ້ານ ຫຼື ນີດາ ແຫ່ງລາຊະອານາຈັກໄທ ໃນມູນຄ່າ 1380 ລ້ານກວ່າບາດ. ເຫັນວ່າເປັນການຊ່ວຍເຫຼືອທີ່ມີຄຸນຄ່າ ແລະ ມີປະສິດທິຜົນສູງ, ເປັນການປະກອບສ່ວນເຂົ້າໃນການພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມ, ດຶງດູດການລົງທຶນ ແລະ ການທ່ອງທ່ຽວຂອງລາວ. ໃນເວລາດຽວກັນ, ຍັງເຮັດໃຫ້ ສປປ ລາວ ກາຍເປັນປະເທດເຊື່ອມໂຍງເຊື່ອມຈອດຂອງພາກພື້ນ ແລະ ສາກົນ ມີປະສິດທິຜົນຍິ່ງຂຶ້ນ. ຄວາມຊື່ນໃຈມີໜ້າຕາເປັນແບບໃດ? ໜ້າຕາຊື່ໆ ແຕ່ເຫັນແລ້ວຊຸ່ມຊື່ນຫົວໃຈ. ງາມບໍ່? ນ້ຳດື່ມຫົວເສືອ ຄຸນນະພາບຫຼຽນຄຳລະດັບສາກົນ ຕື່ມຄວາມຊື່ນໃຈ ຫ່ວງໃຍທຸກເວລາ.